Tathoilui nia haise, Rapiu ga makhum kiulo, chiubo ladbam ga phuikhe. Haibo Rapiu ga makhum kiulo, chiubo ladbam haise paren kariu nia ga siniu lupad bo-e. Haibo tathoilui nia haise, David niu raobo-e kachiubose, tiengkam madaibo, Acts madaibo, makai madai, makai maniu, makai charuk gase ngao-e. Haiga tathoilui nia haisira raokhai makde, chiudi tiengkam madaibo, makai maniu, makai charuk chiubo gase David niu raobo-e chiujiu raokhai makde. Masanbo hiupuina peng gasu aliu pao David, nabampiu khuga nangniu haichiu dinkhaibo-e. Dekamjiu kengmaidung pong bamjiulo, dekamjiu paliuniu keng makbo maning bamjiulo. Rapiu riga khatdi pagu Messiah riga kadihpiri wangdungniu atung bamme khatdi mawang paodung siniu suimakjiu bamme. Haise tathoilui nia, paren khat niabo ladbam gasu lupalanjiu chiujiu raokhaijiu bambo-e. Chiusai haise raoga David niu raobo-e chiu raokhai makjiu bam tadi, David niu raobo-e kachiu haise tiengkam gasu maobojiu bamme. Haise palam madai thiujiu, o chiumaksai pachin madai thiujiu aliu phuikhe. Raiboga paren khat nia sum, paren kariu nia bamme, paren kariu nia haise chiu sum sum chiu phuipad phuipad sai palamse masanpadjiu bamme. Ta paren khat nia sum gu pachin karaibo thiujiu, haiga haise kasamai ngamkamse ngaojiu bamme. Kasa maidung kangniu wa marangse, kamkaora rangse ngaojiu bamme. Chiusai haise Satan ngamkamse haiga raokhaijiu bamme. Ken kaloi leng khe, maidungniu deleng chari thiura kamjiulo. Maidungniu deleng mathabo rangkinjiulo, rangkin gulo. Paliu wangdung siniu kasa rang-e, paliugu mawang paodung siniu Rapiutu khatdi paniu kadakhaibo wang situ atung-e. Paliuniu dinne, aliuniu paliu wang khugasu khenrang thiu mikhe, paliu pumtan hangga bamta mikhe. Haiga kadalubo, kadakhaibo patiu haise English ladga phuisai anointed, wasa manuk khai mibo piu. Haiga mui tingkam se phuisai Messiah chiubo gu ladkeng si-e. Kadakhaibo wang chiuse. Haiga paren khat nia sum chiu phuiboga se, wa kasa kamra leng aruang lujiu, aruang lujiu marang nuse ngao-e. Government tu kamkaora, party khat niu party khat tu kamkaora, chunamga village authority chiu khe, chairman khat tu kamkaora leng kambo sikumbo mengse haiga ngaojiu bamme. Chiudi haiga aliu ngaobo haisira, chamaina chawang jupao tu kamkaora leng kambo makge. Chiudi haiga ngaobo haisira, wibo aliu kalu din kamibo ladbam kadakhaibo wang, Rapiutu khatdi paniu kadakhaibo wang, Messiah haisitu, wasa manuk khai mibo piu haisitu kamkaora leng kamjiu bambo-e. Sisiniu mathabo-e chiu-e. Deleng mathabo rangkin gulo chiu-e. Delosai paliu haibo tudi malai lan kalakbo, wasa manuk khai kamibo wang haisitu atungjiu bamme. Siniu paliu ngam lakge chiu-e, matha-e chiu-e. Wakam kam mande paliu kamkao lakge, kamkao lakbo chawang-e. Chiudi paliu sise sitang lu makge. Paliuniu sise lukhai lu makge. Delosai tathoilui kariu madai gu ladbam ga kumjiu, kapam maidung khangniu Tingwang ha-e chiujiu dinne chiu-e. Sikumjiu haiga paren khat ganiu sumga haiside, kasa maidung khang haise Tingwang ha-e, Tingwang tu lukhai makjiu lungbo lunlungse ngaojiu bamme. Tingwang haisitu wajeng chakkhai makjiu bamme. Haise David tu-e chiubodi aliu palo khaira lukhaibo sui-e. Chawang David haiside, Tingwang niu wasa manuk hai kamibo chawang-e. Chawang Israel mai wang ruangga David kumbo mai ha-e. Chiujiu David tudi dinbo sui-e. David di pa chamaina thiujiu chawang thiuboga patu kamkao raleng wajiukha kamwang mibo-e. Panahpiu patang mide patu kamkao raleng kamwang kamibo-e. Chiudi si hinase namkhai mi makge. Sibo mengse phuilujiu Jesu Khrista haise tu tuhoi haise chiujiu haibo Bible haise, haibo tathoilui nia haise Jesu Khrista tu pi din masuang khai mibo-e. Aliu Tingwang tu ngamlu-e. Tingwang aringtingga jaomakdi sui-e, chiujiu bamlu-e. Aliu waga decision lu karaboga, chalad ram karaboga, Tingwang gu machunbose degulo chiubo mangiu khai makjiu, aronna agu ningtingga agu lu kaniboga, ainiu majibo de chiubose chapkhai lujiu, maidung kang mao kam mibo, maigu machun sira mao kam mibo, lunlung gadi aliu sikumbo wan gadi bam tang-e. Chiujiu haiga kam kabam haisidi sikumbo kasia aringting gadi ai Christian mai thiujiu ngao palubuibo-e. Sigasu pariang sumbo si keleng khe, paliuniu din-e, aliuniu paliu wang khugasu, chiusai haibo wa kada khaibo, wasa manuk hai kamibo, wang khugasu, Tingwang khugasu, Jesu Khrista khugasu khenrang thiu mi khe. Paliu pumtan hangga bam ta mi khe chiujiu, sichiu bam kumjiu, aidi sijiu sijiu chiumaksai simakjiu simakjiu sichiu bam khedi, sichiu bambo lunlung gadi bamlubuibo-e. Kalu dinjiu khai kami kumjiu, pakhuga mangiu khai mangai mibo, pakhuga mangiu khai pingbo. Ainiu Tingwang khugasu paklune, Tingwang jaomakdi, Tingwang jaomakdi sui-e chiujiu alungchun gara habo chiudi sichiubo lunlung ga lungbam lubuibo-e. Sibo mengse chiujiu hangga kasamai chiumaksai Satan ngamkam gase ngao pajiu bamme. Aliu Christian thiujiu thiujiu, nai kamachang gu tinron ga pabam leng pikhai makjiu, maksai pagu machunboga din thiu makjiu bamlubuibo-e. Chalad nai tu dinjiu electoral politics ga election wang kini. Nachun khai makdi suibo, chiudi hainiu jao khai kanibo alung thiubo, sibo khaotu ngao khai lakbo, ai si khaotu ra khai kanibo, ai vote khai tu khe, khai makne chiubo makge. Chiudi jao mak suiboga tadi jao. Sigasu agu luni sajiubo, agu chahiubo ajeng ki daobam khe naniu, sibri ga daosan ga, daosan ga, kikhun leng pawan rai pad rabo, pawan pikarabo situ wajeng chak tajiu nkiubo, extra phiu tadbo, sikum sidi Tingwang khugasu aliu pak tadbo lung khat-e. Sigasu chabon maidung kang leng thiujiu, aina mai khang aliu thiujiu, sibo pui situ luni ju mibo, sibo piu situ luni ju mibo, chiudi Tingwang gu pachun sara ai maniu khai lu makbo. Sigasu Tingwang niu pikhaibo wan situ khon tang kala ban jengniu akhen aram thiu mibo, chiuboga suna aringting alung liujiu bam mibo. Haisidi aliu Tingwang khugasu pak tadkinbo, Tingwang khugasu ai mari lubo-e, Tingwang hangga bam tu khe, chiubo lunlung khat-e. Siniu haibo tingga chiujiu dinlu dilan ga, aliu Tingwang khuga lungbo mai thiusai Tingwang gu chunning ga lungkhai ra-e. Haibo lamga chiujiu dinkiu lan khe, pasri thiujiu dintao lan lanjiu bamme. Chiujiu haise, kasamai gu ngamkam haise kamkao raleng, Tingwang tu kamkao raleng, Tingwang khugasu pak tad raleng, Tingwang hangga bam ma raleng, chiusai Tingwang tu atungbo, haiga rao khat bam kumjiu, mai thiubo lunlung si. Chiusai hai hinase Satan gu ngamkam-e. Nang i sikumbo lunlung ga, agu chiuni sangniboga, haichiu masa tadni wangniboga, hai changam bamjiu tadmariu bamra kawibo-e. Chiudi chaky ga tao lenlakjiu, aleng, kikhun leng pawan pi bam ngamlajiu kabambo. Sikum sidi wadi mak leng lukhai chiu niu samniu ronna makge, makhang gabo ronna makge. Haikumbo, katam tambo, hai Tingwang gu chunning kamakboga, Tingwang gu lung kamakboga, haisi nisidi kasabo khat-e. Chiusai sisi Satan gu ngamkam-e kachiubo si maningtao-e. Chiudi haikumboga, Rapiu gu kengkak si degu lo chiuboga, pachin niabo chiujiu, paren madai leng charuk se phui-e. Kilanne, tinggen pawang bambosu Rapiu niu nui bamme, khatdi paliugu kasabo chennang situ kaga bamme. Palung pomjiu paniu paliutu rukhaijiu khatdi ladinjiu bamme. Paniu dinne, agu masanbo Zion luang gasu Iniu awang pichiu khai mide. Tingwang sira, aliu Tingwang gu release aliu dinpeng mi-e kai, takum phi bamga. Tingwang haisira, wadi malai lanlakbo Rawang-e, sikam ngaokamjiu kabambo Rawang-e. Chiubo haiga haisidi paniura, siduang mibo-e, para, wakhatnadi haiga palung chariu lanra hai. Pawang bam, tinggen pawang bamga taojiu chiu-e. Agu masanbo Zion luang gasu Iniu awang pichiu khai mide. Siga paniu suangkhai kami mase malai lanlak mibo-e. Tingwang Nahpiu Jesu Khrista luang lanlak mase malai lanlak mibo-e. David haisitu Iniu thoikhai mibo-e. Pa haise jatgu chawang thiurabo-e. Sibo gu mengse, sunai Jesu Khrista lungwangjiu tingtheng mawang rabose chiujiu Tingwang niu suangkhai kamibo-e. Sise wakhatnadi pa malai lan lakge, pa paniu marangkhai mibose malai lan lakge. Chiubose Tingwang gu kengkak malai lan kalakbo kachiubo si haiga pachin niaboga paren madai raniu sura kasi ngao-e. Dinlujiu dilanbo, Tingwang aliuniu malumjiu kahumjiu kabambo Rawang haisira, chawang rongsu chawang-e, chara rongsu chara-e, pakumbo mai khatnadi hai-e, palamga aliuniu dinjiu dintang silan-e, dinphu si lakge. Sigasu pa haise ladjan pao-e, chiudi aliu phuikilan sine, paniu tien rabose sijiu bamme, kanambo nai pagu tathuon maksai sajai pirabo-e. Pagu lungsiat pamalan thiu makge, khatdi pagu ladjan di bamme. Ladjan thiusai tathuon, chiumaksai sajai sidi bamme. Haise malumbo ringtingga maningtao tantanjiu aliu bamkhe. Chiumaksai maningtao tantanjiu bamkhe chiubo, Tingwang haise saolo kachiubose aliu maningtao tantanjiu bamkhe. Aliu mangai mitukhe. Chiumaksai aliu saotu malum bamlo, aliugu malum haise degu lo kachiubose aliu sida milo-e. Chiuboga agu makum kalu karaiga din kamibo, achamaina gu lungchun siniu atu ngam mirabo-e. Niu pawan kam machang naga, chara tu si kamakmai diga aliu lungjiu bambo-e. Jesu Khrista tu lukhai kamakmai bam kangniu aliu Jesu Khrista tu Christian maisuang kengjiu lungjiu bambo-e. Chiuboga aliu office tadi, sien kilan tadjiu bam tadi, taki tadjiu bam tadi, agu school lam class lam tadjiu bam tadi, Jesu Khrista tu lukhai kamakmai bam kangniu asuang kengjiu bam. Chiuboga simaidung gu meng siniu atu pi ngamkhai mitukhe, agu malum siniu atu pi ngamkhaijiu bamkhe. Siniu haiga Tingwang haise saolo kachiubose aliu maningtao tantanjiu bamkhe. Aliu palam simakjiu, malumbo simakjiu, palam sijiu, patu maningtaojiu, Tingwang haisira karingbo Rawang-e, atu ngaokam sikamjiu bambo Rawang-e kachiubose maningtao tantanjiu bamkhe. Chiujiu situ-e sai, kasabo niu wang marangjiu bam tadi, or ai chamaina thiubo dun jengniu mi pum thiujiu kasabo lungchun wang nangjiu bam tadi, Tingwang gu kengkak haisiniu aliutu pi maningtao khalan lubo-e. Kasabo ngamkam haisitu Tingwang gu kengkak haisira, Tingwang kengkang haisiniu wakam kam madi malai lan lakge. Khatdi kasabo malai lan Tingwang gu kengkang haise delo chiusira paniu rangkhai mibose malai lan lakge. Khatdi paniu kasabo ngamkam haisitu rukhaijiu bamme, khatdi ladtikhaijiu bamme. Tingwang gu ladkeng haisiniu aliutu ladtikhaijiu bamme. Pakhuga mangiu khaijiu bamme sai, aliutu di kam maji khaijiu bam sune. Patien sumbo thiujiu, chawangbo malumbo chiubose, paren chania ganiu chakiubose phui. Chawangbo malumbo, kumsa palung kadibo, palung kahubo chiubose, haiga ngao-e. Chawang siniu dinne, Rabbiniu madukhai mibose iniu pisikhai bine. Paniu akhuga dinne, nang hai anahpiu si-e, thainai iniu nahpiu thiu mide. Khenglo, kadihpiri bambo jat hinatu nagu thiura iniu naleng pikhai bine. Nangniu paliutu chagi thunniu mawang-e, nangniu paliutu taniang ling kumjiu kampang paroi mine. Haiga chawang gu malum, chawang David gu malum haise Tingwang haise kangam marabo-e. Tingwang niu tu thoikhai rabo-e, tu chamlam khai rabo-e kachiubo haiga palung kadibo, palung kahubo si bamme. Tingwang niu maluang khaiboga pumtan bamme kachiubose malumjiu bamme. Chiujiu haibo Bible bam ken maga, Tathoilui 2 ken maga, aliu kakeng mengga paren tachatse kenkhai lujiu ta mimi-e, khatdi paren tachat sirana aliu maningtao-e, maningtao wi-e. Delosai, haibo Bible bam haise, haibo Tathoilui haise thoidam ladkeng, kenleng ke. Kadihpiri, khenglo, kadihpiri ga bambo jat hinatu nagu thiura iniu naleng pikhai bine. Chiujiu aina maidung kang leng kakheng thiukhaiboga, hai kenkhai lujiu ta mimibo si bamme. Chiudi, yo, haise, sa-e chiubo latu makge. Chiudi haise haibo Bible bam ken maga, hai paren 8 ken maga, khenglo kadihpiri bambo jat hinatu nagu thiura iniu naleng pikhaine chiuboga se. Sisi gasuniu aliu saokhai mitu khe chiubo tu-e. Pasuang lam degu bamlo, pasai lam degu bamlo kachiubose aliu maningtao khe. Sigasu haibo paren 8 gu thoidam lengtao raleng haise, pachien madaibo gu paren 10 ganiu 12 gase ngao-e. Sigasu danai aliu Tathoilui 1 ga phuimibo kumjiu, sanwibo mai, thoidam daolubamai chiubo haisira kasamai nai, chiumaksai kasamai lunlungga lung kamakmai si-e chiubo si. Situ sisi gu donga thainai, haibo thoidam paren 8 gu thoidam lengtao ne chiusai, paren 1 ganiu 3 gu lunlungse aliu lungkhai makra-e. Sibo sungga aliu pakhuga makhum kiujiu lungwang ra-e, lungra-e chiubo-e. Siniu thainai gu ladbam leng chiujiu, Tingwang khuga makhum kiulo chiubose paren 12 ganiu lupadlujiu dinbambo-e. Chiujiu paren 10 ganiu 12 gase chawang ku kukhaibo kachiubose ngao-e. Chawang ku kukhaibo, aliuniu invitation kachiubose, ai Liangkhun ga chaladkeng khai katambo bam kumme, chiu ira si ladkeng siaga sitang ta mide. Chiujiu ka chawang niu kukhaibo si degu lo, chawang gu invitation si degu lo. Tuhoira, chawangdung, alad nkingkhailo. Kadihpiri mawangpaodung haise katilulo. Rapiu tu pingsijiu patien thiulo. Khatdi pakhuga pingjiu makhum kiulo. Palungpong susai naliu sailune. Palamra palungpong hai majatne. Pakhuga nbai kara wangmaise pasan wi-e chiu-e. Haiga chawang niu kukhaijiu kabamse, Tingwang khuga wanglo. Chawangdung yo, naliuniu kalu kasarangjiu bamse, Tingwang tu kamkao raleng, Tingwang tu atungjiu kabamse tamilo chiu-e. Naliu khenrang thiujiu lungne chiujiu kabamse, Tingwang khugasu paktadjiu kabamse, sikumsira tamilo. Sibo sungga Tingwang khuga wanglo chiu-e. Alad nkingkhailo, kadihpiri mawangpaodung haise katilulo. Katilulo kachiu si degu lo, paren 11, 12 se, Rapiu tu pingsijiu patien thiulo chiu-e. Patien thiulo chiubo, nai kamjiu kachaplujiu, pastor kumjiu chiumaksai katam tambo kumjiu chapsujiu tienlo kachiubo silo nang-e. Nagu school, college, nagu office phutkhailujiu tadpadlo chiudi makge. Yo, sibo kukhaibo bamsai tadpadlo. Chiuhi nagu school ga, college ga, office ga, pikhaijiu kabambo se, sigase Tingwang niu natu langkhai. Tingwang niu patien thiura kukhai bine. Sigase niu nang mari midulo. Sigase patien thiulo chiubo-e. Haiga patien thiulo chiuboga, haise, patien thiubo mai chiubo se yo. Pastor thiujiu, missionary thiujiu, patien thiubo mai. Bible college ga oja thiujiu patien thiubo mai. Chiumaksai Christian ministry zan khangga niu patien thiubo mai tu di patien thiubo mai chiujiu aliu lukhaijiu. Chiudi sisi ronna makge chiubo se, aliu chiujiu di karai di dimi kumjiu chiumi dinlan se. Patien thiu raleng se, Tingwang niu aliutu kalen tamtam se pikhaijiu bamme. Kasiamaidung khangtu tacham Tingwang ladkeng din raleng, kasiamaidung khangtu katipao thiu raleng, kasiamaidung khangtu sangjiu thiu si raleng, gift of hospitality chiubo se sangjiu thiu sibo. Maidung kasiamaidung khangniu lungla tangla maidung khangtu nkha khai si raleng, chara tu chapiu kyga tadlujiu mara chiniu matu akhi khai si raleng, kasiamaidung khangtu kawi champao khai raleng, kawi champao khaira, juring machampao khaira, chalung kachiu bammai. Chiubo se Tingwang niu pazai tamtam boga kalen haise pikhaijiu bambo-e. Sisitu gift of the Holy Spirit chiubo-e. Chiujiu sisitu dinlan dinlanjiu bambo-e. Aliu khatga ronna mangiu khai midu khe, naleng kalen pikhaijiu bambo-e. Evangelist chiumaksai missionary thiujiu pabam hinaga tadlu lakge. Pazai khatga nagu school ga ngulu lakge. Office khatga pang ngut ngulu lakge. Chiudi yo, nangniu, nangra nagu office gu saisuijiu, nagu school, nagu class saisuijiu nakhen rang thiujiu ngutbo sui-e. Chiu sisi-e, Tingwang niu naleng patien thiura pikhaijiu kabambo kachiu haise. Sise aliu simaksai, aliu tienkra mase palan, tienkra mase aliu niudunse tien tang lui tang lakge. School kiu kiu khalujiu ta mirabo-e. Office tad tad khalujiu ta mirabo-e. Chiujiu office ga langkhaijiu kabam mase sisi ronna makge. Sibo gasuniu nagu talent se, nagu hiupuina kam mase nagu pikhaibo talent, kalen se Tingwang niu thinpiu khai kanibo se degu lo. Kachiubo se aliu piukhe, sikhe, sichiuniu chawang niu palan kinglo, haisi katilulo kachiujiu kabam haise, patu ping sijiu, Rapiu tu ping sijiu, patien thiulo chiubo si. Patien thiulo si hangga khatdi pagu, pakhuga pingjiu makhum kiulo chiu-e. English laga kensai haibo, kiss the son ja, panah nahpiu situ kapuplo, pabiang kapuplo chiu-e. Si pabiang kapuplo chiubo gu paramba se, haiga aliu liangkhon ga raokhaijiu kabam si, patu kahumlo, pingjiu makhum kiulo chiu-e. Pingjiu makhum kiulo chiubo paramba se degulo, pakhuga pi ngut khailo, pakhuga surrender thiulo kachiubo si. Chiusai Rapiu, I haise agu ronna tade, ngenatu phungkhaibo se anah tade, nakhuga pikhai bide. Rapiu, I Jesu Khrista juringbo lutao de, Christian mai thiu mide kachiubo se, Rapiu, I aronna achunning ga lungrabo tade, nachunning ga I lung ne, nakhuga I pi ngut khaide, I pikhai kamde, chiujiu aliu chalui thiubo si. Nangdi sui ma, Idi sui ma, aliu pikhai kam dama, aliu sienlan, aliu gu lu kanibo, chiumaksai degu kadi aliu kalungbo lunlungga aliu pikhai kamjiu, pakhuga pi ngut khaijiu aliu lung mama chiu-e. Nagu bank account hina sa ka khuangjiu bank tu khailo chiu lad tu ma-e. Chiubo si, chiudi sise, Rapiu, pageng kabam sai, I thinmao thinmeng ni makne, kamajiboga thinkhai raleng. Nagu pageng kabamga, nagu pageng kabambo, Tingwang gu pageng kabambo kachiubo haise, nanah leng tasing ting kawibo pikhaibo, nanah leng Bible kawibo lukhaibo, sisidi Tingwang gu machun khatne. Chiubo-e, chiu Tingwang leng pikhaibo kachiubo se, charaky offering box ga thaina wangkhaibo situ ronna makge. Yo, pi wangkhaibo di si pikhaibo-e. Chiujiu aliu Tingwang khuga pikhai mibo ringting haise, makum kaloi leng, lung raleng-e. Tingwang khuga pingjiu makhum kiulo. Jesu Khrista tu lukhaibo si haise sai. Makhum kiulo, Jesu Khrista tu lukhaibo, aliu Christian thiubo haise. Chiusai lukhaibo chiubo si delo, aliu ringting pakhuga pingut khaijiu lungbo si-e. Ainiu maning masi makjiu, pagu machunboga, pagu lukanibo lungkhaibo si-e. Agu masen masiabo, agu tasen chalai, chiuni sanibo, tadni wangnibo, Tingwang khuga I pikhai kamde, chiubo si. Nang I Jesu tu malumde, aringting Jesu khuga pingut khai mide chiujiu lungbambo ringting haise, aliu dechiujiu lungbamlo. Tingwang niu, Jesu Khrista niu mawang khaibo ringtingga aliu mai hina chiujiu lungjiu bamlo. Chiumaksai ainiu lukanibo ringtingga lungjiu bamlo. Maigu khoitiu bam khama. Maigu scheme, mainiu khoitiu karabo, mainiu pi karabo sungga ainiu sibo scheme se khoitiu bam khama. Chiumaksai, agi athao, maigu agi athao, maigu agi, agibo, agi ra thao hai bamma. Charaju phui makjiu chamainaju turonna phuijiu, aju geng leng ronna ai karam bamma. Pastor tur tadbo jeng gasuniu rangkang khoijiu bamma. Aliu Tingwang tien thiubo jeng gasuniu Tingwang gu thinmao lubuibo-e. Tingwang tien thiubo jeng gasuniu nuan ga, Satan ngam kamga aliu lungkhai lubuibo-e. Saoniu sise. Nang I, aliu singna Judas Iscariot ja. Nang I chiu bam lubuibo-e. Tingwang jeng, pastor thiujiu thiujiu. Chiumaksai Tingwang tien thiujiu thiujiu aliu Tingwang gu thinmao lubuibo-e. Khatdi lungmao lumen lubuibo-e. Chiu haisi dama. Tamiu kachangga bamdi Tingwang ra aliutu maojiu bambo-e kachiubo si aliu maningtao tantanjiu bamge. Chiusai nang I Christian thiujiu nangam kamse dechiu kam bamlo. Sunnai, sunnai, abang piu, abang piu, nang kam wide kachiubo se aliu lengtao rabo-e. Sise dilujiu dilanne. Wi, nang kuicham paoron khaibo si dilo nang. Nang lunlung lungkhai kamibo ringting. Nang kam wide kachiubo se aliutu dinkhai suma. Nagu agu malum katibo se bamma. Tingwang khuga makhum kiulo chiu haise dejeng niulo. Palungpom sani Tingwang haise da. Tingwang palungpom susai naliu sailune chiu-e. Chiu makma. Aga paren kariu nia sai. Kenane, khatdi pakhuga pingjiu makhum kiu lulo. Si palungpom susai naliu sailune. Chiujiu palungpom susai naliu sailune chiubo suangse, chiu maksai chiubo ladkengse thiu khaini. Kenane, khatdi pakhuga pingjiu makhum kiu lulo. Chiu maksai palungpom susai naliu sailune. Naliu sailune chiu-e. Tingwang gu sajai haise. Tuhoi, Tingwang lungsiat kenga aliu lunglujiu, aliu lengtao makhajiu bamme. Karai kenga tu phuisai, dechiu pad milo. Mose tu atung maidung khangtu dechiu milo. Panuang mania, maki jai di makhut tadjiu, kamsak khainijiu. Bible chamriak kasang maga, Sapphira panai saoha. Siside panuangga pua kala lui chirabo ma. Jiu, Tingwang gu sajai haise, Tingwang gu lungpom haise, haise. Chiudi yun tuhoi Tingwang gu lungsiat kenga, Tingwang lungsiat peng gasuniu, aliutu sibo sajaise panuangga pikhai makjiu bamme. Aliu leng pawan pikhai lujiu pikhai lanjiu bamme. Haiga di, chawang niu kukhaibo ga sidi ngaojiu bamme, paren kariubo se. Tuhoira chawang tu, alan kingkhailo. Kadihpiri mawang paodung haisi kati lulo. Haiga di pawan pikhaibo si bamme, kukhai lanlan jiu bamme, aliu tudi kukhai lanlan jiu bamme. Nang i Christian mai thiu mide he chiujiu aliu lungkam bamlu-e. I pastor de chiujiu, aronna ira kam majibo mai ye, masan bam mai ye, chiujiu lungdi jiu bamlu-e. Sisi makge pawan kamchang, aliu pawan atu hui katinjiu, aronna aringting kam majijiu bamkhe. Wakam kam madi nang mao lakge, mao sui makge chiubo makge. Aliu chamai nai-e, tajai pum thiujiu bambo-e. Kayang ka kaningbo kadihga, kataniabo kadihga lungjiu bambo-e. Chiudi, still, aliu still ga, still ga aliu kaokhai bamlu-e, phisui bamlu-e. Chiudi, haiga kukhaijiu kabam mase, alan kingkhailo, kadihpiri mawang paodung haisi kati lulo chiubose, tuhoi lungsiat kenga aliutu kukhai lanlanjiu kabam mase. Tingwang gu sajai, Tingwang gu lungpom lengtao makjiu kabam haise. Aliu leng pawan pikhaijiu bambo-e. Chiudi, sunnai kakanambo ladjan sira aliu maikhatnadi marinlu lakge. Si kanamnai ladjan sira wang sangjing rabo-e. Aliu chamai la kalungbo lunlung gadi, kating maidung kang ronna makjiu, aina mai katangdi si-e. Aina tingkhai mibose, aphi jeng bamme kachiubose, thiura thiu makeng jiusai awan thiu-e. Chiusi, sisi si-e. Sikumjiu, sikum, hai tingkhai mibo phi jeng sira suannaise bam sangjing-e. Karingting gu phi jeng se suannai kanamnai. Karingting gu phi jeng se bam sangjing-e. Ladjan se bam sangjing-e. Sisi degu lo, ladjan gu sisi degu, ladjan thiukhai sai degu wang ralo, degu pad ralo. Nang natu tathon pikhe di sui-e, natu sajai pikhe di sui-e. Haise, yo, Tingwang gu lad, Tingwang gu lungpom lamga pampang dinni makge. Natudi atudi pidin kapin khaini makge. Tingwang gu chalungsa masinia atudi pikham khaini-e. Tingwang, Tingwang gu chalungsa masi natudi pikham khaini-e. Chiudi dinmam daolabo kachiubose, Tingwang gu lungpom haise bambo-e. Kachiubose aliu mangai midu khe. Karai kengga kumjiu Tingwang gu lungpom aliu ngao kamadon jeng gasuniu tuhoi aliu wa kathao thiu makjiu, wa jeng thiu makjiu lungbam lu-e. Chiudi Tingwang gu lungpom haise bamsiakbo-e. Chiudi pagu lungsiat haisidi pamalan thiu makge kachiubo sidi aliu maningtaojiu bamkhe. Pagu lungsiat haise pamalan thiu kamakdon jeng gasuniu aliutu tuhoi katang pawan pikhaijiu aliutu makuan maruikhaijiu kabam-e. Tingwang gu lungpom haise aliu marinlu lakge, bamme, bamme, chiudi pase hinase kalinkhaijiu bam-e. Chiudi katanam manaira, si hinase pa, rot kiukhai sune. Madukhaibo Revelation ken sai, Tingwang gu ladjan chiumaksai, ting kadi loi wang manaibo tingkam manungse raokhaijiu bamme. Haichiubo nai, haichiu wang rabo-e, tukum haichiujiu wang rabo-e, haikum wang rabo-e chiubora, raokhaibo ra ira phuipad lu lakge. Chiudi yo wang karabo lunlung sira raokhaijiu bamme. Siniu, apui-apiu thiumai, chi singna thiumai, Tingwang gu lungpom haise chiu aliu mangai midu khe. Mangai midu khe, sinai cham pagu lungsabo haise chiudi aliu mangai midu khe. Tingwang khuga aliu makhum kiujiu lung misai, chiubora Jesu Khrista tu lukhaijiu lung misai, juring masai aliu lutaojiu lungkam misai, Tingwang gu lungpom tu aliu ping lakge. Chiubora ladjan tingmik lengse tu aliu khun mirabo-e, wang manang lakge. Delosai, natu, atu, Jesu Khrista niu rankhai mibo-e chiusai, nang i Jesu Khrista gu juring mase lutao mibo-e chiusai, nagu kasun kasabo situ phui lakge. Jesu Khrista gu kawibo, kamasanbo, haichiujiu kakumbo siniu aliutu chiujiu judeng khai mibo-e. Sisiniu aliu khuga Tingwang gu lungpom sira kiukhai lakge. Chiudi aliu patu lukhai makjiu lung bamme sai, lukhai lujiu pazan leng aliu Christian thiujiu lung bamme sai, pagu lungpom kiu nai aliu mari silu lakge. Chiudi dinlujiu dinlan maga, pakhuga makhum kiujiu lung misai, aliu wadi manang ra ha-e. Pakhu kamajibo, Jesu Khrista gu kamasanbo siniu, Jesu Khrista gu kamajibo siniu, aliutu juden khai mira-e, juden khai mira-e. Siniu, parin kariu nia gu kanambo gase, pakhuga nbai khaira wangmaise pasan mi-e chiubo-e. Tingwang gu lungpom bamme, Tingwang gu sajai bamme, chiudi Tingwang khuga nbai khaira wangmaise pasan mi-e, delo sai. Tingwang khuga mangiu khai misai, Tingwang khuga nang wang madun khai misai, sibo sajaise nang daolan lakde. Sibo sungga natu rankhai mira-e, natu tathon se pikhai mira-e. Tanibo Sunday nai, awang kawang maidung kam, aliu maningtao lansai, Tingwang gu thoidam chiu maksai, sanwibo maise delo chiusai, Tingwang tu kasibo mai si-e, Tingwang tu lukhai lubo mai si-e, Jesu Khrista tu lukhai lubo mai si-e. Haiga haibo ladkengga, tathoi lu niabo ladbamga, khuisai, pakhuga pingjiu makhum kiu lubo mai si-e, Tingwang khuga nbai khaira wangbo mai si, pasan kawibo mai-e, Tingwang gu thin thoidam lentaobo mai si-e. Kanambo ladbam chiujiu aliu maningtao lankhe, Tingwang tu atumsai aliu kaorabo-e kha. Paniaboga, RAPIU Tingwang saolo chiubo aliu maningtaojiu bamkhe, aliu sikhe. Pasumboga, pagu ladriat khaiboga malumjiu bamkhe. Pamadaiboga, pakhuga makhum kiujiu lungkhe, chiusai patu sijiu lungkhe. Masanbo charao gasu din chari padboga chiukhai man chiu riga RAPIU niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo, sinai cham aliu chamaina gu katikhai si makjiu, Tingwang gu ladkengga raokhaijiu bambo katikhai se piujiu lunglu raleng jeng sudi aliu Tingwang khuga kakhin khe.